Ka di huhmu̱i Gana, hinxka enö wa jar mpani. Pe hinte gi beni. Nuga ga xiꞌi ngatho ngatho ar döhnini. Oho. Hingi pödi te ngu ndi ne nga pöka ar döhnini. Ha xi jöni gi xiki hö njangatho. Hö, hyandmhö. Nupꞌu̱ nunar döhnini di tꞌe̱ni ko nuya ya bo̱jö, nuna gehnu̱ masu dar nadöta na pe̱tsꞌi, ya nadöta bo̱jö, ya nto̱gu bo̱jö, ya bo̱jö se̱ ya jöꞌi, ya döta bo̱jö nuꞌu̱ nsa̱ni, ya nadöta bo̱jö nuꞌu̱ nsa̱ni ko ya hwa ne maꞌra. Pe nuya ngu, ne tsa̱ di pe̱tsꞌu̱tho xi ngu te mu̱gi nu. Ne xi na ngu, ya ndmö, nubia ka di tho ka nꞌa jar nuꞌa ja ya mhuntsꞌu ngu, ko xi thoki ko ya do, ne xi na nsu. Pe ꞌbe̱tꞌo da tho ka jar ngu ñꞌeni. Hö, nupꞌu̱ hö pe̱r tsa̱ nuya nxu̱ni. Jar Anxhe di ge nuya nsoki, ja ya nadöta ngu ya ñꞌeni. Ja ya mꞌa̱i di ge ya tuhni, jar mboza ya kꞌoto, jar ngu ya mhe̱hni, jar Anahuacalli, jar danijö, ne jar nadöta hetsꞌi ngu nor nadöta. Hö, tsi ku, ne hingi pödi nehe, pe tsa̱ di pe̱ꞌsa xi na ngu ya ñupa hö gi ꞌyo. Gi beni nupꞌu̱ nda me Ale, nupꞌu̱ nda me nxamge. Ale, Ale, gi o̱de, gi o̱de. Nor tsꞌo, desde hombu bi ber tsꞌe̱di nuꞌu̱.